My sam tukej i cołki kosmos. Ech, szło ci już ku fajrantowi tego drugigo latośnego ślustydnia za piōntku, abo jak to klukszajstry godajōm, weekendu. Niy poradziłech nynać, zwyrtołech sie ze jednyj zajty na drugõ, a że mie moja staro spierōniła i roz ô roz ôzewrziłech ślepia, a sam bez ôkno kuko ci na mie miesiōnczek w połniu. No i po spaniu, tak prowdōm toch nigdy niy poradził nynać, kej tyn miesiōnczek pokazowoł ta cołko swoja szykownisto strzybno fresa, ale niy ma jech jakiś i tam lunatiker, niy, żodyn szlafwandlisz. No i tak blank ô szaroku, no możne kole połednia, posza jak to mōm we zwyku do Pejtra na laga piwa. Choć ja, wiycie, tak prowdōm, toch srogigo smacyska po tyj iptowacy niy mioł. No ale wlożech, a sam przi szynkwasie zicnōł sie Harry, nasz dzielnicowy policajt i Lesiu. Lesiu to je persōna. Bezmać już 10 lot ino ze putanōma, roztomajtymi szlōndrami sztyjc i jednym ciyngiym jeździ swojim autokiym. Jeźli jeszcze coś ś nimi poradzi, żodyn niy miarkuje, ale zawdy kej ino wlazuje na sznapsa i lagabieru, ku jego starōmu, kej mu dozwola, ôsprawio, ôsprawio, gowyndzi, fandzoli i bojcy. Jo tam ôsobliwie niy mōm go ôd słuchać, bo to sōm same pierdoły, ale wloz i już ze daleka słysza. Wiysz, Harry, to na isto je mocka interesantne. Beblo już deczko tyn chycōny Lesiu. Jo tak miarkuja, wiysz, jo sie to poradzã wystawić i na zicher blank do ôstatka forsztelować i że, wiysz, Harry, tyn cołki kosmos, tyn cołki wszechświat, to sie sztyjc i jednym ciyngiym. No, furt sie ôstrzyżo. No i co? Spytoł sie letko uchichrany Harry. No, co jo ci tam byda godoł? Chcesz już, ja? Ja? Jo ci rzykna. Chcesz już, chcesz? Ja? Jo ci rzykna. Możno i tyn wszechświat sie ôstrzyżo, ale mie sie zdo, co tak nojbardzij ôstrzyżo sie basisko twojego synka. Ôn już na isto woży chyba ze 3 cetnory, prowda? Spytoł sie ôpaternie Harry. Niy wierzisz mi? Niy? Niy? Jo ci rzykna. Genau ci, chcesz? Rzykna ci. Jo ci rzykna, co tyn wszechświat na isto sie stopierōńsko ôstrzyżo. Niy doł pokōj, jak to naprany Lesiu. Ôbsztalujymy jeszcze laga, ino lagabieru, po secie, jo ci genau, wiysz, jak ci tyn wszechświat sie ôstrzyżo. Dobra, dobra, pani Iwko, jeszcze jedna raja, jo stawiōm na mōj rechnunek, ôbsztalowoł raja Harry. No bo, miarkujesz, Harry, jak wciepniesz do wody kiźlik, to po tyj wodzie, wiysz, to po tym pewnikiym miarkujesz, to po tyj wodzie rozłajżōm sie take kółecka i tak te kółecka gryfnie rozłajżōm tak naôbkoło, miarkujesz, ja, przeca co ci to godōm, ja, rozłajżōm sie tak naôbkoło te kółecka, no ja, miarkuja, tak naôbkoło, no, ône sie, Harry, rozłajżōm, furt sie, wiysz, rozłajżōm, wiysz, rozszerzajōm sie, wiysz, tak po tyj wodzie sie rozszerzajōm te kółecka, pierōnie, przeca jo niy ma ipta, jo słysza, miarkuja, Lesiu, no i ône, znaczy sie jak ône, te kółecka sie tak rozłajżōm, wiysz, Harry, to niyskorzij, wiysz, miarkujesz, ja? Jak ône, ja, jak ône ustawajōm sie rozłajżić, już sie te kółecka na wodzie blank niy ôstrzyżajōm, wiysz? Lesiu, do 100 pierōnōw, miarkuja, a dyć co ty chcesz mi powiedzieć, co ty mi sam prōbujesz tu wyduplikować? No i że tyn wszechświat nasz tyż by musioł, jak te kółecka, wiysz, rozumiesz, ja, ustać sie ôstrzyżać, a ôn pierōn niy, wiysz, tyn cołki wszechświat niy ustawo sie ôstrzyżać, ino sztyjc i furt sie ôstrzyżo. I to możesz mi, Harry, wierzić, coroz gibcij, ôn ci sie, ja, ôn ci sie ôstrzyżo coroz gibcij. Słuchosz mie, ja? Ja, słuchosz. Bo to, Lesiu, je astronomijo, srogo astronomijo. To już ôd Kopernika sie wlece. Ja, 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 Harry, ja, ja, Kopernik, Kopernik, to była srogo Kopernik. Ja, ôn sōm ruszył naszõ ziymio, a zahaltowoł słōńce, sztopnōł, wiysz, Harry, sztopnōł ta naszõ Klara. Abo Harry, możno było nawet, kej dzisiej, kej go dzisiej grzeje, choby halbecka starzikowego bimbru, a zdo sie, miarkujesz, zdo sie, iże wisi blank nad naszōm ziymiōm, choby na szpagacie, niy? Ja, Lesiu, jo tyż bez tego Kopernika toch wylandowoł na wytrzyźbiōłce we Katowicach. Niy godej, ja? Zakludzili cie na wytrzyź, tam, kaj reskirowoł tyn stary Białucha, ja? Niy, Lesiu, niy tam, bo ôn bōł we Starym Chorzowie. No ja, niy byda sie zeciawali, ale wiysz, tyn wszechświat sie ciyngiym. Ja wiym, ôszyrzo sie i dej mi skończyć, Lesiu, to ja cie jeszcze krecik pōjda ku domowi, deczko tyrpniōnty i zaziyrōm sie tak, kukōm, a sam ci na winklu Katowickiej, naszyj krojcki, styrcy jedyn istny, we takich guminiannych harbołach jak gulitraucher i krynci takōm srogōm kurblōm. No, jeszcze po sznapsie na niego? No i nic, wrzasknę ci na niego. A mōm cie, ty giździe stopieruński, to ty mi tōm sztrekōm kryncisz tak ôszkliwie, iże ku chałpie niy poradza dōńś, a moja staro niyskorzij labiydzi, iże jo ciyngiym we szynku styrca. Ja, ja, Harry, a mōndroki godajōm, co sie wszechświat ôszyrzo, a co tyn cołki Kopernik zahaltowoł słōńce, a ruszył nasza Ziymia, a wszechświat sie ôszyrzo, wiysz? Ojgyn z Pniokōw.